Tham hais tias Tsis Muaj Yaj raug hlawv xyab hlawv ntawv, kom Tsis Muaj Yaj tuag mus. Ua cas Tsis Muaj Yaj, lub vam thiv tas los lawm Tsis Muaj Yaj nyuam qhuav hais tias Tsis Muaj Yaj yuav tuaj hlawv xyab hlawv ntawv rau kab pus toj siab no, cas tam sim no tseem siv raug hlawv xyab hlawv ntawv lawm. Tus hlawv xyab hlawv ntawv no mas kuv mloog mas khwv nkaus tus ua niam ntawv phab hauj, ua tuaj cem cem Vam Txawj thiab tuaj cem cem Xaiv Cai Lis nkawd. Kuv kuj tsis paub tias puas yog nws los tsis yog, tiam sis kuv mloog nws lub suab mas me ntsis yuav khwv yog na peb ib tsoom niam thiab tsoom txiv, peb ib tsoom mloog thiab tsoom phooj thiab tsoom ywg. Yog li no kuv tso nws ib qho video li ib nas this tawm rau peb saib xwb, kuv tso luv luv xwb na, coj los ua ib qho piv txwv xwb. Tiam sis dhau qhov ntawd lawm kuv mam li los tso nws cov video kom ntev ntev tag nrho rau qhov no rau nej saib thaum kuv los tham, es kuv mam tso rau nej saib, tiam sis kuv tsis tso lus, kuv mam tso cov video xwb na. Mas kuv tso ib qho lus luv luv nws hais rau Tsis Muaj Yaj tas kuv mam los tham raws kuv txoj kev xav pub rau koj thiab pub rau kuv peb sawv daws na. Ua tsaug ntau ntau, peb sib koom saib qhov video li ib nas this ntau, kuv mam los tham ntxiv. Tso tij txhob thov, nim no nyiaj tib pauj kab tug tij hauv ntuj los kuv tsis tso koj lauj. Kuv yuav cia koj tuag zaum no rau Hmoob txhua txhua leej txhua tus nyob hauv tsev ntseeg tsev tsawj tsev txiv plig cov xib hwb hais txij rau cov phem xwb os mog. Cov tau sau ntawv tuaj rau kuv xwb os, cov tsis tau sau mas thov nej zam txim nawb. Tsis Muaj Yaj, zaum no mas koj lub plab mas yuav tsam xwb lauj, tsam kua lwj lauj. Kuv tu siab qhov kuv nyob deb kuv tsis tau tuaj kwv koj, zam txim kuv na. Tsis Muaj na, kuv tsis tau tuaj kwv koj mus faus es zam txim os. Es leej twg pab kwv Tsis Muaj mus faus lawm no ces hais tias ua tsaug kom nej txoj sia ntev lawm, kom nej tau koob hmoov ntuj lawm pem Yawm Saub los. Vajtswv yog neeg yug os, hais meej koj Tsis Muaj os. Vajtswv yog neeg yug ib yam kuv os, nws tsis yog huab tais ntuj os. Tsis Muaj os, koj paub meej meej os, koj lub pum tsi na koj tsis yog Vajtswv tsim lawm, Yawm Saub tsim lawm. Koj txoj sia yog Yawm Saub tsim lawm, tsis yog Vajtswv tsim lawm. Vajtswv yog neeg yug lawm, hais rau koj paub lawm. Yawm Saub tsim tau lub ntuj lub teb, teb no tsis tau los tsuj ib tawm av na, Vajtswv tau los tsuj av lawm mas tsis yog neeg ntuj na, tsis yog Yawm Saub lawm. Koj paub meej meej hais tias daim duab uas Vajtswv ntawd lawv muab tus cuav los na, lub zim txwv Vajtswv los ntawd tsis muaj koob thaij duab, tsis muaj lub koob tsom na. Hais meej meej, tsis muaj txoj txhuam hniav, tsis muaj khau rau na, lawv hnav tsis txho npua ntaub xwb na, hais rau koj paub na, lawv rau khau ntoo luag khiab taw xwb na, hais rau koj paub na, Tsis Muaj na. Tsam koj niag neeg es twb yog luag tsis txawj hais lus twb tsis puv pa li koj, koj tham lus koj piav tes piav taw rau koj piav rau leej twg mloog thiab koj piav rau leej twg saib lawm. Koj sim saib koj tshooj YouTube seb, koj tsis txaj muag rau cov xib hwb los lawv muaj tej tus hais lus tus rau koj na, lawv txawj hais lus tshaj koj na. Xaiv Cai Lis, koj paub ntshai tuag me ntsis. Vam Txawj Xyooj, koj cov lus txhaum lawm tab sis koj lam los plhws kom dim xwb. Koj pom qhov no lawm koj ntsia rau lawm, nws hais koj ne, nws tuaj koj tos ne. Koj yuav tau hais YouTube mus cem Tsis Muaj na, koj yuav tau taug kev mus nrog nws tham na. Tus Tsis Muaj no kuv ua tuag rau koj ntsia no na, yog koj nyob ze koj pab kwv na. Vam Txawj Xyooj, tsoom mloog thiab tsoom niam thiab tsoom txiv, tom qab nej pom tus niam tus txiv los yog tus Hmoob txwj Hmoob laus ntawd tuaj hlawv ib co xyab ib co ntawv rau tus Tsis Muaj Yaj kom Tsis Muaj Yaj tuag, nej puas ntseeg txog tej pa xyab pa ntawv uas ib tug neeg tsis tau muaj ib txoj kev txhaum koj cia tuaj hlawv rau? Es koj muab kev nab kev tas rau hais tias niam yog nws tuaj mus pab Vam Txawj, es muab hlawv kom Tsis Muaj Yaj tuag mus. Kuv kuj yeej tuaj tawm tsam sawv daws txhua leej txhua tus, tiam sis yog tej yam no kuv ho yuav tsis pom qab txiav txim hais tias ua li Tsis Muaj Yaj tuaj tawm tsam tej nyuag lus li no rau saum lub ntuj huab ntuj cua no ncauj pauv ncauj lus pauv lus xwb. Es tus txiv ntxawm, ua ntej kuv yuav los hais rau Tsis Muaj Yaj mas kuv yuav los tham txog qhov kuv pom Tsis Muaj Yaj muab ib daim video es nws muab tus neeg Hmoob tus neeg tuag coj los tso nws los thuam tus ntawd na. Kuv los tham tshooj lus no, tiam sis ua ntej kuv los tham tus txiv ntxawm hlawv cov xyab cov ntawv no ua ntej, mas tus txiv ntxawm, kuv kuj yuav tsis paub tias xyov yog koj tsaj xeem dab tsi, tiam sis yam li koj cov lus kuv mloog mas koj yog tus niam ntawv phab hauj, koj yog tus niam ntawv phab hauj Yaj Soob Lwj ntawd, mas koj yog ib tug neeg, yog koj yog tus niam ntawv phab hauj ntawd koj paub ntuj sia ntuj lus. Es hnub no tus Tsis Muaj ntawd nws tuaj hais tej nyuag lus li no rau peb cov Hmoob coj kab li kev cai qub xwb. Koj twb ho chim tag npaum ntawd koj hlawv koj cov ntawv rau yog nws tsis tuag ne. Koj cov pa xyab pa hlav ntawd koj twb tsis hlawv nraum zoov thiab, koj hlawv ua koj niag tsev thiab lawm. Koj tseem sau nws lub npe tso tid koj hlawv, yog ib leeg tom tej no nws tuag lawm. Mas koj kuj tseem faj ib qho lus hais tias tu siab uas Vam Txawj nyob deb ces Vam Txawj yuav tsis tau mus pam nws no na. Tsis txhawj los tim Thaib teb rau Nplog teb los Nyab Laj teb mus tib pliag xwb txog lawm. Qhov loj mas kuv ntshai tsam koj yuav pa xyab pa ntawv ntawd koj hlawv nws tsis tuag xwb. O, kuv xav tsis txog tias peb cov Hmoob no tseem tshuav ib co Hmoob ruam li koj na txiv ntxawm. Koj tuaj hlawv pa xyab pa ntawv li ntawd Tsis Muaj ne, puas yog ib lub tswv yim ntse mas? Lub tswv yim no tsis yog lub tswv yim ntse na txiv ntxawm na, kuv tsis txhawb nqa koj txoj kev hlawv xyab hlawv ntawv li no. Koj twb yog ib tug niam ntawv phab hauj lawm. Kuv mloog koj cov lus mas yog no na, yog koj tsis yog los kuv thov txim rau koj, yog los kuv hais mus ntag. Mas koj twb yog ib tug niam ntawv phab hauj lawm mas koj twb paub ntuj sia ntuj lus. Es tej nyuag lus Tsis Muaj lawv tuaj nrog sawv daws sib tawm tsam txog tej nyuag uas kev lawb dab thiab kev cai dab qhuas no xwb na. Kuj mam tso cov nyuag hluas li lawv lwm cov tsis paub tab mam li tuaj nrog Tsis Muaj sib cav, ho peb cov muaj hnub nyoog no los peb mam tuaj nrog Tsis Muaj hais seb Tsis Muaj yuav thau tau pov thawj qhov twg los pub rau peb sawv daws saib xwb es tsis tsim nyog nej cov ua niam ua txiv. Nej ib txwm paub Yaj Soob Lwj tus ntawv phab hauj zoo. Nej cov ntawm no twb yog tej niam tej txiv paub tab es yog tias tej lus no sib cav sib ceg xwb tuaj rau nej chim. Nej cia los muab tus Tsim Muaj Yaj no hlawv xyab hlawv ntawv li ntawm koj mas yog ib txoj kev kuv tsis pom zoo, kuv tsis txhawb nqa koj tej pa xyab pa ntawv thiab. Ua li koj mas peb cov Hmoob coj kab lig kev cai qub, peb yog cov neeg siab tsis tiaj plawv tsis tus thiab. Peb tseem phem tshaj tus Ntxwg Nyoog lawm thiab lauj, ua li koj no na. Mas peb ua neej ua neeg no nyob mas tej lus tuaj sib hais rau saum fuab saum cua no tsis tau txog thwm qhab nab koj yuav chim rau Vam Txawj es koj cia li hlawv. Yog koj hlawv leej tag npaum li koj na kuv xav kom koj mus yuav kom tau ntau kawm koj coj los hlawv rau tom tiaj. Koj coj los hlawv seb Xaiv Cai Lis thiab Vam Phaj thiab, thov txim, Vam Txawj thiab uas Tsim Muaj Yaj li cov no na, mas lawv muaj coob leej ntau tus, mas yog koj cov ntaub ntawv yog leej tag npaum koj, koj hlawv tau rau lawv tuag tag lawm ces o, peb zoo siab ho xa nyiaj coj los rau lawv cov ntseeg pam thiab los mas. Thiab yog koj ho hlawv leej tag npaum koj ces ho hlawv rau lawv tej nom tej tswv kom tuag mas. Ua cas yus cov Hmoob no yus muaj peev xwm ua rau yus tsev neeg Hmoob xwb yus tsis muaj peev xwm ua rau luag lwm pab luag lwm pawg li? Yog koj tej ntaub tej ntawv koj yuav hlawv leej tag npaum li koj na es koj paub ntuj sia coj ntuj lus koj kuj hlawv rau Donald Trump tam sim no kom yawg tuag. Yog niaj hnub muab peb cov Hmoob xa los mus rau teb chaws Nplog, cov Hmoob tuaj tsis txim txiaj lawm. Cov ntawd mas Donald Trump nws xa mas yeej xa yuav tsis txim txiaj xwb, hais cov lus no mas yuav siab cov niam txiv neej tsa Hmoob nyob rau Amelikas lawv tej tub tej kiv los tej txheeb tej ze. Cov no yog cov neeg tsis txim txiaj nyob rau lub teb chaws Amelikas teb tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej thib ib. Pheej ua li no ces tom qab no yus raug xa rov qab los ces chim chim yog koj txawj hlawv xyab ntawv leej tag npaum koj, koj kuj muab hlawv kiag mus rau Donald Trump kom Donald Trump tuag. Es kom Donald Trump tuag los tib yam nkaus koj muab hlawv rau Putin thiab na. Putin nyiam nyiam ua tsov ua rog nyob rau peb sab qhov no. Yog ua tsov ua rog peb, lawv muab tej roj nce tas, lawv muab tej khoom noj khoom haus nce tas peb txom nyem tas lawm na. Es yog koj leej tag npaum koj thiab koj ua heev tau npaum koj ces koj txhob mus hlawv rau tej nyuag Hmoob dab tsi ne, quav tawv thawj thooj no xwb na. Mus hlawv kiag rau luag tej nom tej tswv thiaj tsim nyog na. Koj paub Yaj Soob Lwj lus lawm, koj paub tas puas tsav puas yam txiv Yaj Soob Lwj lawv tso cai rau koj lawm. Koj yuav tau tsum ua tej yam kom tsim nyog es koj los mus hlawv ntawv rau niag Tsim Muaj Yaj no muaj dab tsi lawm? Tsim Muaj Yaj no koj tsis hlawv los nws yeej nyob nws, koj hlawv los nws nyob nws. Mas o, nej cov ua niam ua txiv nej ua tej txoj zoo li no mas tsis txhawb nqa nej. Tsis tau pom zoo hais tias yam koj ua no yog ib yam txim txiaj coj los rau peb cov Hmoob yuav kawm tau. Txoj kev koj ua ntawm no yog ib txoj kev rhuav plhu loj heev rau peb tsev neeg Hmoob. Ib txoj kev uas koj muab peb cov Hmoob coj kab lig kev cai qub coj los mus rhuav ua yam tsis raug ntsej tsis raug muag. Tej kev sib cav sib ceg rau saum fuab saum cua no, txog kev lawb dab, txog kev coj kev cai qub, tej no cia peb sawv daws mam tuaj sib tham rau saum fuab saum cua, ua kev lom zem, ua kev ua si rau saum no xwb. Es yuav txhaum koj tus ua txiv loj npaum cas koj cia los hlawv xyab hlawv ntawv rau tus Tsim Muaj no na. Tsim Muaj lauj, koj ces raug hlawv xyab hlawv ntawv ces tsis paub hais tias qhov ciaj thiab qhov tuag ces sib npaug zuj zos xwb. Hais raws li uas tus neeg hlawv xyab hlawv ntawv rau koj xwb. Nws hais tias nws hlawv lawm los mas nws hlawv koj yuav tuag no. Rau siab ntso ua paum lawm yog lawm, tsis ua tiag tiag tuag tsis tau ua lawm. Khuv khuav xim, nqhis qhov khoom twg kom poj niam me nyuam yeej meem mus rho nyiaj los yuav noj los yuav haus lawm. Rau qhov tias cov lus no mas tsis yog txhob lus phem rau koj, yeej cawm tsis tau koj li lawm. Rau qhov tias yawg Hmoob uas siab ncaj thiab siab ncees ntawd hlawv xyab hlawv ntawv rau koj lawm ces peb tsis pom qab yuav los hais li cas rau koj. Koj seb koj tus me yuav txua ib tug txhib ntawg xa kab pus toj siab mus tom tub tuag teb, kuv los tham rau koj mus na. Koj yuav txua ib tug txhib ntawg los mus ntawg kab pus toj siab, kab pus toj siab mus tom tub tuag teb. Koj seb koj twb tsis tau ua kev npam twb los poob rau koj li ne. Sai tsis sai li lub neej tam sim no mas tib ntsais muag xwb. Thaum kuv hais kev npam no mas tej zaum yuav hnyav rau koj ntag os, tiam sis yog lawm kuv cov lus rau las. Koj nyuam qhuav hais hnub vas xuv tas los rau kab pus toj siab tias koj yuav rho txhib ntawg rau yawg no xwb. Yawg tus txhib ntawg twb mus ntawg tus Hmoob ntawd taub hau lawm. Koj tus txhib ntawg na twb mus ntawg tus ntawd taub hau, tus ntawd taub hau twb tig rov qab, lawv twb tuaj hlawv ntawv rau koj ne. Pa xyab pa ntawv cig pes vog rau koj li lawm. Hau hu plaub tug xeeb teb xeeb chaw, plaub tug tswv teb tswv chaw tuaj nrog nres nroos li lawm ntag. Muab koj cob rau lawv li lawm a. O, yog hais tias kev npam sai tau mus no mas txaus ntshai dhau lawm. Tej yam no mas ua tau txaus ntshai rhiab pob tw tiag tiag lauj. Tsim Muaj lauj. Pab tsis tau koj li, Tsim Muaj lauj. Tej yam no mas kuv pab tsis tau koj qhov twg rau qhov twg kiag li ntag. Ua cas yuav mus raug sai tag npaum li no, cov pa xyab pa ntawv. Koj nyuam qhuav yuav rho txhib ntawg xwb tus pa xyab pa ntawv twb nrov voog rau koj li lawm ntag. Yuav kom koj tuag li xwb ntag. Ua txaus ntshai na, Tsim Muaj na, tsis pom qab pab dab tsi rau koj. Mas dhau qhov no los mus na Tsim Muaj na, kuv rov qab los tham ib qho dab tsi tseem ceeb rau koj. Kuv tsis yog tham lus tas tas laus li qhov dhau los kuv tham cov lus tseem ceeb rau koj kwv, Tsim Muaj. Kuv pom koj, koj pom kuv muaj ib lub plawv coj los tso rau qhov ntawd. Mas koj yog ib tug koj los mus ntseeg kev cai tshiab lawm, mas raws hnov tej kev tham thiab nyob rau saum huab saum cua no hais tias lub neej yav tas los lawm koj twb pom pom dab, koj twb pom pom dab thiab, koj twb hais tias dab mas dab dig muag pob ntseg thiaj hnov lus. Mas dab mas dab dig muag pob ntseg hnov lus. Mas kuv los tham txog tus nees koj coj los tso koj los tham ntawd na. Tus nees koj coj los tham tau ob hnub los li cas no ntawd, qhov ntawd yog peb Hmoob keeb kwm keeb caj keeb ces. Koj yog ib tug tub koj tseem hluas hluas puag tom qab no. Thaum ub thaum i koj twb yog ib tug neeg coj kab lig kev cai qub, koj twb tias koj raug raug dab, dab qhov muag pom kev, dab dig muag pob ntseg pom kev thov txim. Es ua rau koj los mus ntseeg Yexus lawm koj thiaj li tsis pom dab lawm, dab thiaj nrhiav tsis tau koj lawm, tiam sis dab pob ntseg hnov lus. Mas thaum kuv pom koj muab tus Hmoob tus nees ntawd coj los mus coj los txob thuam li no, nws tsis yog ib txoj hauv kev zoo kiag li na, tsis muaj na. Tej yam koj ua li no koj ua dhau txoj kab txoj kev heev. Mas koj pom kuv muaj ib lub plawv coj los tso rau ntawm ntawd na. Yog koj thuam kab lig kev cai Hmoob npaum li no lawm, koj yog Hmoob Yaj na, kuv qhia rau koj, kuv tsis tau tuaj mloog cov tub YouTube tham li lawm. Kuv ua hauj lwm ib hnub hnub kuv tsis khoom mloog leej twg li. Mas thaum kuv pom koj muab tus nees coj los tso thuam peb Hmoob kab lig kev cai ntawd mas kuv yuav los piav ib qho rau koj, kuv thiaj muaj ib lub plawv coj los tso rau ntawm daim duab ntawd na. Mas peb nyob Fab Kis teb no mas kuv xeev xwm los mus, kuv loj tiav niam tiav txiv los kuv paub tias nej cov Hmoob Yaj kiag lawv lawb dab lawm, lawv noj plawv lawm. Lawv noj plawv lawv tej tub me nyuam los sib yuav lawm thiab lawm. Mas kuv xav kom koj noj plawv tsis tuag. Koj noj tau plawv li cov Hmoob Yaj nyob rau teb chaws Fab Kis teb no kuv paub. Lawv hais tias lawv lawb dab cas li koj ces lawv noj li ho. Lawv noj plawv lawv tej me tub me nyuam sib yuav tau li los ho. Cov no kuv hais tiag tiag rau koj, kuv tsis hais npe lawm. Kuv paub tias nyob qhov twg, kuv paub tias nyob thaj tsam twg, kuv paub tias nyob qhov chaw twg. Lawv lawb dab lawv noj plawv lawm, peb Hmoob nyob Fab Kis teb no yog nej cov Hmoob Yaj ntag lauj. Mas koj mas yuav tau noj plawv rau qhov tias koj tsis nyiam peb kab lig kev cai Hmoob. Koj muab peb Hmoob tus nees ntawd coj los mus txob thuam ua yam tsis raug kev raug cai, ua yam tsis tau luag. Ua li koj pog koj yawg, pog koob yawg koob lawv puas tau tuag, lawv puas tau pw saum tus nees saud? Es ua li ntawd koj twb yug tau los pes tsawg tiam lawm, nej cov Hmoob Yaj, nej tsev neeg Hmoob Yaj ntawm koj nej twb lawb dab tau tsawg tiam los lawm, cas koj ua yam saib tsis taus Hmoob txoj kab lig kev cai ua luaj li na Tsim Nuj? Yog koj los hais rau kuv tham xeej xwm Lauj Txhiab Lwj no hais tias koj tus pog koob yawg koob, kuv suav txij koj pog koob yawg koob los xwb na, koj pog koob thiab yawg koob nkawd tuag yeej tsis caij tus nees ntawd mus rau tom tub tuag teb. Koj pog koj yawg nkawd tuag yeej tsis caij tus nees ntawd mus tom tub tuag teb. Koj tej niam hlob txiv hlob tej niam ntxawm txiv ntxawm lawv tuag lawv yeej tsis muab tus nees ntawd rau caij mus tom tub tuag teb. Es nej cov Hmoob ntawm koj ces nej yeej cia li tso rau lub hleb kwv mus xwb no. Kuv hais rau koj hais tias peb nyob rau rooj teb no, peb cov Hmoob coj kab lig kev cai qub lawm. Peb tej niam tej txiv tias tus nees ntawd yog koj tsis tau muab coj los qhaib ua ib tug nees, nws tsis muaj ib tug fwv xyeej. Koj muab coj los mus qhaib tau ua ib tug nees lawm, nws muaj ib tug fwv xyeej. Keeb kwm tus nees ntawd koj puas paub yog li cas tiag tiag? Yog koj tsis paub, kuv tus tham xeej xwm no kuv tham rau koj mloog tas, yog tsis raug lawm, kuv lav muab ib phav ob puas pub rau koj yuav. Tus nees ntawd yog ib tug nees dab na, tej niam tej txiv hais. Tus txhib ntawd peb Hmoob niaj hnub nim no siv nws muaj kab muaj kev mus tib si. Es kom koj yuav tau saib taus peb cov Hmoob coj kab lig kev cai qub tus nees ntawd koj pog koj yawg lawv yeej caij mus rau tom tub tuag teb. Niaj hnub nim no yog koj lawb dab lawm, koj keej heev, kuv lav rau koj kiag. Kuv tham xeej xwm kuv twv koj mus ua na, koj tsis ntseeg na. Uas yog koj muaj peev xwm npaum koj lawm kuv tham mas kuv hais kom koj ua kiag koj ua los. Koj ua yog koj tseem phub khij thiab kuv tham xeej xwm, kuv hais tias koj keej kawg nkaus. Koj ua xyoo no txog lwm xyoo koj tsis tuag, kuv lav muab 500 euro rau koj, muaj pov thawj lawv tham tib si mus nrhiav neeg thaij kom tau tiag tiag, uas koj saib tsis taus tus nees ntawd. Tam sim no koj cia li mus tom ib lub toj ntxas peb cov Hmoob coj kab lig kev cai qub na, koj cia li mus hais rau tus tuag ntawd los xij peem, koj tsis paub koj cia tias txiv ntxawm, tuaj qiv koj ib yag ko taw nees ntawm no coj mus siv, kuv mam xa rov qab tuaj rau koj no na. Koj coj los txog ces koj thaij video kiag ib yam li tus Hmoob nws hlawv cov ntawv ntawd rau koj. Ua yam koj ua saib tsis taus peb cov Hmoob coj kab lig kev cai qub, koj muab tus nees ntawd coj los ua na, koj cia li muab tus taw nees ntawd coj los mus hlawv kiag, koj hlawv thaij ntsoov rau kuv saib. Es koj lawb dab lawm na, koj tsis ntseeg li tam sim no na, es koj muab coj los txob thuam na, koj muab coj los hlawv kiag. Ho tsis li ces koj mus txog ntawm lub ntxa ces koj mus thov tau nws los ces los ob peb kauj ruam xwb kom lawv muab video thaij tib si. Es yog xyoo no txog rau lwm xyoo yog koj tsis muaj kev phom sij los ces kuv xa 500 los pub rau koj. Yog koj lawb dab, koj yuav hais tias koj lawb dab lawm es koj ua dab tsi tsis txhaum li no na. Koj yuav tau tsum paub hais tias koj yuav tau tsum fwm xwm txog koj niam koj txiv, cas koj twb tsis saib koj niam koj txiv muaj nuj muaj nqis no Tsim Nuj. Qhov kuv tham no mas kuv tsis yog yuav tuaj tawm tsam koj na, tiam sis kuv tias ua cas koj yuav mus saib koj niam koj txiv koj pog koj yawg lawv tsis muaj nuj tsis muaj nqis ib qho luaj ntiv luaj rau. Lawv tau caij tus nees ntawd mus rau tom tub tuag teb lawm lawv thiaj mus tau dhau, thiaj tsis ua fij tsis ua swv rov qab los rau koj. Koj twb paub hais tias dab li dab, pob ntseg hnov lus qhov muag tsis pom kev, koj hais li cas dab yuav. Tiam sis tom ntej no koj yuav ntsib dab os. Tom ntej no koj yuav ntsib tus xyw tuag ntawm tus nees ntawd koj nqa coj los thuam na. Tus dab nees ntawd yog hnub twg nws sawv los ciaj sia lawm kuv hais rau koj, yog koj mus nyob nram yav taw xwb nws tuam ua nws koj hauv siab ntsoog tas koj tuag na. Yog li no peb tej niam tej txiv lawv tej neeg txawj tshuab qeej, lawv tej niam tej txiv lawv paub qeej, lawv tshuab qeej los yuav tau tsum ua twb zoo ntxias tus nees. Lawv coj lawv rab qeej mus hom, lawv yeej tsis lam mus dhia paj paws tod paj paws pem. Lawv tshuab qeej lawv thiaj muab lawv tus, ab tsi ne, ntawm lawv lub ntsis qeej coj mus twb, coj mus yom rau pem lub taub hau xwb, lawv twb tsis muaj peev xwm yuav mus yom rau nram tus taw nees. Ib tsam thaum lawv tshuab lawv zaj qeej ntawd tas lawm tus nees ntawd ciaj sia los lawm, tus nees ntawd muaj kas nplawm tau koj, koj fwv xyeej tsis duav tus nees ntawd tuam koj hauv siab doog tas koj tuag, koj ntog nrov poog koj tuag. Es cas koj yuav mus saib tsis tau peb Hmoob kab lig kev cai? Es peb ua neej ua neeg no nyob yam twg koj tsis nyiam lawm txhob thuam. Tib yam nkaus yog koj thuam txog qhov twg, koj ua tso qhov twg txog qhov twg ces kuv yuav tham qhov ntawd qhia rau koj. Koj tham koj muab lub nruas coj los tso rau koj tshooj YouTube ces kuv yuav los tham lub nruas pub rau koj mloog tias lub nruas yuav ua tau li cas rau koj. Koj los tso tus nees lawm ces kuv yuav tham tus nees rau koj, es kuv yuav los twv koj ntag. Koj tias koj lawb dab no mas kuv twv koj na, rau qhov tias kuv yog ib tug neeg nyob txawv teb chaws los mas kuv twv tau koj. Kuv tsis tua koj na, tiam sis kuv kom koj muaj peev xwm thiab koj ntseeg hais tias koj mus lawb dab lawm Yexus pov hwm pov yawm tas koj tag ib puas tsav yam, koj tsis thwm txoj kev cai qub. Koj no yeej tsis yog Hmoob yug los, koj no yog mab yog suav yug los koj thiaj tsis nav thwm. Luag tej mab tej suav no luag twb paub nav thwm txog peb Hmoob tej kab li kev cai. Tus nees luag tsis lam muab rub coj los mus tham ua lwj ua liam. Yog peb Hmoob kab li kev cai kab mob mus kev tuag luag cov neeg tawv dawb no yog koj qhia rau luag tas lawm, luag tsis pub muab coj los ua lwj ua liam no na. Koj coj los tham mas koj yuav tau tsum tham mus rau kab kev kis zoo. Koj tau coj los mus tham qhia rau neeg hais tias nej cov hluas tom ntej no lub neej no ntawm tus nees no yog nws zoo li no rau li no, nws tseem ceeb thiab muaj nuj muaj nqis npaum li no rau li no. Koj yuav los mus piav kom tau lub paus lub ntsis tiam sis koj coj los thuam tsis tau. Mas tus nees dab tus nees xyoob los tus nees ntoo los xij peem tsuav koj txua tau lawm xwb no. Es koj tsis ntseeg ces koj mus qiv ib tug tom toj ntxas los xwb. Es koj coj los thaij video tib si koj qiv kiag tau los koj txhob xa rov qab na. Koj tias koj nqa coj los mus siv koj mam rov qab nqa mus no xwb na. Ces koj coj los muab hlawv kom tas xwb mas. Es xyoo no tawm lwm xyoo yog koj tsis muaj dab tsi ces kuv muab 500 pub rau koj. Muab tham tsawg tsawg li no rau koj xwb nws tsis muaj na. Ho hais txog ntawm lwm yam ces koj yuav thuam li cas los koj thuam koj. Txoj kev tuaj sib cav sib ceg nws yeej muaj txhua yam txhua tsav. Txoj kev tuaj sib pauv tus laj lim tus tswv yim nws muaj nws tag puas tsav puas yam. Mas nej cov coj kev cai tshiab lawm mas nej me ntsis hais lus saib tsis tshua tau peb cov coj kab li kev cai qub. Mas tus txiv ntxawm nws los hlawv xyab hlawv ntawv rau koj ntawd mas tus ntawd kuv tsis txhawb nqa na. Txawm yog peb cov coj kab li kev cai qub los ua li tus txiv ntxawm ntawd ua kuv tsis txhawb nqa nws. Nws tsis yog ib qho hauv kev zoo, nws tsis yog ib qho hom phiaj txim txiaj rau kuv tham txheej xwm. Ua li ntawd puas tas rau peb tsev neeg Hmoob. Peb cov neeg coj kev cai qub cas peb lub siab yuav mus pob taub no, luag yuav hais no rau peb tiam sis nyuaj ua nyuaj thauj nws ua neeg ris. Nws ua nws, nws ev nws, nws tsis ua rau kuv. Tiam sis kuv muab coj los tham ua ib co lus txhab txhais li no pub rau koj xwb tus tub tsim muaj. Es kom peb ua neej tom ntej no mus kuv tham mas kuv tham tib tug nqe nees ntawd rau koj xwb. Lwm yam yuav sib cav sib ceg lwm yam kuv tsis hais rau koj. Es kuv tsuas los lav cov me me li no rau koj thiab kuv los hais txhab txhais ob peb los no rau koj. Hais tias koj mus lawb dab lawm koj hais tias ua tau tas puas tsav puas yam koj yog Hmoob Yaj. Koj hais tias ua tau tas puas tsav puas yam lawb dab ces tsis muaj kev fam tsis muaj kev npam tsis muaj dab tsi li lawm, lawb tag nrho ib puas tsav yam ces koj muaj ib lub plawv coj los noj. Koj noj ib lub plawv koj thaij tuaj rau kuv saib, kuv xa 100 dollar los pub rau koj, ua khoom plig rau koj, koj noj lub plawv. Koj ev koj lub npe Hmoob Yaj los kav liam, tsuav koj noj plawv li peb cov Hmoob nyob teb chaws no xwb, ces koj yuav pom hais tias yog zoo li cas. Kuv tsuas qhia me me puas tas, kuv twb tham me ntsis rau koj lawm ces koj yuav nkag siab. Es kuv yuav tsis tham ntau tshaj qhov no qhia rau koj, kuv yuav tsis tham ntau tshaj qhov no hais rau koj lawm, kuv tham tsawg tsawg li no coj los ua ib qho piv txwv no pub rau koj. Es peb ua neej ua neeg nyob, yuav tau saib qhov kom yog yog mas ua, yuav tau tsum saib qhov tsis tsim nuj mam li ua. Mas lawv tuaj cem koj mas lawv cem npaum ub npaum no, tiam sis kuv tuaj tham mas kuv tham rau koj, kuv tham tsawg tsawg li no xwb. Tom qab kuv muab coj tso xaus li no, ua tsaug ntau ntau peb tsoom niam thiab tsoom txiv, ib tsoom phooj thiab cov kwv tij, nej hlawv ntawv rau Tsim Muaj Yaj. Ub, nej pom xeeb hlawv ntawv, nej hlawv dog dig no xwb, nej hlawv dab tsi? Pom xeeb hlawv ntawv mas yuav tsum hlawv kom tseem ceeb ho yuav tsum muab tus Vajtswv ntawd, Tsim Muaj Yaj tus Yexus ntawd los tso kiag ntawm ib sab ntag. Koj tsij khov kuam kom Yexus tuaj tos kiag Tsim Muaj Yaj mus mas thiaj li tsim nyog ua. Yexus yeej paub nej khov kuam thiab na, ces khov kuam kiag ces Yexus tuaj ces ya ntxiag tuaj txog ntua ces nej yuav tsum hais cov lus hais tias, Yexus na, koj tus dab ntxwg nyoog Yexus koj na, koj tso koj ib tug niag me nyuam tsaub los ua koj txoj num nyob rau lub ntiaj teb no mas nws los txob thuam Hmoob, kab lis kev cai txob thuam tus ub tus no, koj los coj nws rov qab mus, txhob cia nws nyob lawm. Nws nyob ntau, nws twb tsis ua koj txoj hauj lwm no na. Yog mas nej yuav tsum ua li no mas thiaj yog na. Mas nej hais cov lus tag rau ces nej mam li hais tias muab cov nyiaj cov txiaj no rau koj na. Yawg hlob Vajtswv, yawg hlob Vajtswv no es coj koj tus tub txib no rov qab mus, coj koj tus tub txib Tsim Muaj Yaj no rov qab. Koj cia nws nyob hauv no ces ib ntsis ces neeg yuav ua kev kub ntxhov thiab lawv yuav ua koj txoj dej txoj num piam lauj, lawv yuav txob thuam koj lauj, tus Tswv Yexus lauj, lawv yuav txob thuam koj hais tias koj tso cov niag neeg los ua hauj lwm li no, koj txoj qhuab qhia rau lawv kom lawv los ua zoo tab sis lawv tseem los txob thuam neeg thiab tseem yuav los cem neeg nyob rau lub ntiaj teb no no xwb ces koj lub moo lub koob lub meej yuav haj yam yuav tsis zoo na, Vajtswv a. No pab, nej yog hlawv ntawv mas nej yuav tau ua li ntawd mas thiaj li tsim nyog nej ua. Ua hais lus li nej hais ntawm nej xwb ces ntshe twb tsis khaus yawg Tsim Muaj Yaj no daim tawv. Kwv tij Hmoob, yog tej yam zoo no xwb thov nej txhob ua thiab. Ua lawm yuav tsum ua kom tsim nyog, ua kom tsim nyog es ntiaj teb no thiaj paub tias u, ua lawm cia seb yawg Tsim Muaj Yaj no puas npais no as. Ces ntawm no yog kuv yuav hais peb los rau yawg Tsim Muaj Yaj thiab Vam Txawj Xyooj nkawd, Vam Txawj Xyooj thiab Tsim Muaj Yaj. Kuv hais no rau neb na, yog hais tias neb pe hawm, neb sib hais xwb ces tsam tsis muaj neeg tuaj ntseeg neb na. Tsam tsis muaj neeg tuaj ntseeg neb ces neb yuav tau mus theej kiag neb tus Tswv Yexus, neb tau mus theej kiag neb tus Tswv Yexus saum ntoo khaub lig na, es muab nws tso los, neb mus pauv kiag nws lub tshoj na, neb mus theej kiag nws lub tshoj na, ces muab nws tso tawm los es muab Tsim Muaj Yaj thiab yawg Vam Txawj Xyooj nkawd neb ob leeg na coj mus ntsia ua ke rau saud na. Ces neb thiaj li yog ua Vajtswv txoj dej num tiag tiag os. Yog tias tsis muab neb mus ntsia rau saud es neb tsis mus tuag theej Tswv Yexus ces neb tab tuaj qw, neb lam tau qw xwb. Yus pom xeeb ntseeg npaum li ntawd mas yus yuav tsum mus tuag theej yus tus Tswv Yexus ntawd lub tshoj ntawd ho. Ces kom saum tus ntoo khaub lig saud ces neb thiaj muaj suab muaj npe, yawg Tsim Muaj Yaj thiab yawg Vam Txawj Xyooj, ces neb thiaj muaj suab muaj npe ces tus duab saud ces tsis yog Tswv Yexus tus na. Ces neeg mam muab neb sau cia rau hauv ntaub ntawv tias neb yog tus mus tuag theej Tswv Yexus lub tshoj lawm, es Tswv Yexus ces yog dim los ua neeg dawb huv lawm es cia neb mus theej Tswv Yexus lub tshoj no mas thiaj li yog. Yog yus pom xeeb los hais li neb hais neb na, yog yus twb tsis kam mus tuag theej Tswv Yexus lub tshoj ces yog yus luag tej ho sau rau phau ntaub phau ntawv luag tej ho muab coj los rau yus kawm, lam muab txoj nyuag kev txhaum ntawd ntxeev los ua txoj kev yog no ces txhob tuaj qw. Txawm qw mus li cas los tab tom mag neeg yuav muab yus ntsawj kom yus tsis muaj lub ntsej lub muag xwb. Ces ua ib tug txiv neej Hmoob no ces yog tias yus mag luag tej muab yus cem thoob ntuj na, ces yus cia li poob tsim li os ua neeg nyob no. Yus cia li poob tsim, cia li ua ib niag neeg mus txog qhov twg los luag tej yuav tias, ub, ua cas koj tau zoo nyob tsis nyob koj yuav mus thab thab lawv muab koj hlawv ntawv? Yawg Tsim Muaj, yawg Vam Txawj Xyooj, tau zoo nyob tsis nyob yawg, ua cas yuav mus ua rau Hmoob muab yus, ua li lawv hais, rho qeej ntaus nruas thoob ntiaj teb os. Saum Vajtswv lub teb chaws mas Vajtswv haj yam muaj qeej thiab muaj nruas ntau na. Vajtswv lub teb chaws mas lawv haj yam muaj kev lom zem muaj xim lab pab. Tas hnub tas hmo mas lawv nyob kaj siab lug mas. Kuv hais neb tias neb cia li mus theej kiag Tswv Yexus lub txhoj xwb ces neb mus ua Tswv Yexus nim no txoj dej num kiag ces neb mus nyob saud ces qhov ntawd mas yog qhov nab npawb ib kiag li na. Ces hnub no Hmoob Tuam Hmoob tuaj es Hmoob Tuam Hmoob tuaj hais no xwb. Yog nej leej twg ho no muab share los ho pab share mus rau saum nruab ntug thiab. No Hmoob Tuam Hmoob mas nws, Vajtswv los nws yeej thov thiab, mas nws thov rau tus Vajtswv zoo xwb. Ho tus Vajtswv phem nkawd yog Vam Txawj Xyooj thiab, nim no yog Tsim Muaj Yaj nkawd tus Tswv Yexus mas Hmoob Tuam Hmoob tsis thov na. Ces tsis muaj dab tsi ua ces Hmoob Tuam Hmoob tuaj no hais lus li no rau saum nruab ntug saum no. Yog nej ho hnov thiab ho pom no los ho pab muab tshoom rau saud thiab, xa tom fev mus kom txog rau lawv thiab yom. No ces tsis yog Hmoob Tuam Hmoob txhob txwm tuaj thawj plaub na. Hmoob Tuam Hmoob yeej pom tias lawv muab yog Tsim Muaj Yaj no hlawv ntawv na yom. Ces nim no kab tias nyaj yog Tsim Muaj Yaj no yuav tau mus ua Vajtswv txoj dej num ces txoj hauj lwm ces kab tias yog Tsim Muaj Yaj pw tsis tsaug zog lauj, yuav tau mus nyob saum ntoo khaub lig ho, txhob lam tuag dawb ho, yuav tau mus nyob saum tus ntoo khaub lig kom nim no ntiaj teb thiaj pom tias yus yog ib tug neeg los theej txhoj, theej nim no Tswv Yexus lub txhoj, yus yuav txaus siab hlo mus nyob saum tus ntoo khaub lig kom muab Tswv Yexus tus duab saud tshem tawm na. Ces muab Vam Txawj Xyooj thiab Tsim Muaj Yaj nkawd, ces muab neb coj mus tso kiag rau saud ces peb los kiag na, peb cov tseem coj qub kev cai no ces peb tso tag nrho puas tsav yam pov tseg ces peb cia li los ntseeg neb los hawm neb xwb na. Yog hnub twg peb pom tias lawv muab neb ntsia rau saud na es neb cia li, nim no txaus siab na, neb txaus siab mus rau saud ces cia li kom lawv muab neb ntsia ciaj ciaj no tiag. Ntsia ciaj ciaj peb hnub seb neb puas mus txog rau saum Vajtswv lub teb chaws na. Qhov no mas yog qhov number ib a, mas yog yus tau pom xeeb los hais mas yuav los ua Vajtswv txoj dej num tiag ces yuav tsum mus theej kiag nws lub txhoj thiab mus nyob kiag saum tus ntoo khaub lig ntag mas. Peb Hmoob los tag nrho li, tsis hais leej twg li. Tus tseem nyob hauv plab los twb hais tias yuav txaus siab los, tsis tau yug los twb hais tias txaus siab los. Tus tseem nyuam qhuav ua ntshav teev nyob rau hauv leej niam lub plab xwb los tus me nyuam hauv mas nws twb paub nej na. Ces nws yug tawm plaws xwb ces yeej khiav khuav los ntsib neb li ntag ho. Tsim Muaj Yaj thiab, dab tsi, Vam Txawj Xyooj. Es hais li no xwb na kwv tij Hmoob na, ok, los muab hais ib qho luv luv li no xwb. Es txawm hais tau zoo li cas los nej cov nim no ntseeg Vajtswv nej ho mus rau tus Vajtswv zoo ces txhob raug rau nej na. Es hais rau Tsim Muaj Yaj thiab hais rau Vam Txawj Xyooj nkawd xwb na. Ok, ces ntsib nej li no xwb na. Ua tsaug na kwv tij koj tuaj nyob no saib kuv thiab. Ces ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus yog nej cov ho mus ntseeg kev cai tshiab es ho mus teev hawm nej tus Vajtswv zoo ces tej lus no tsis raug rau nej os. Ces kuv tsuas yog hais kiag rau Vam Txawj Xyooj thiab yog Tsim Muaj Yaj nkawd xwb na. Ces li ntawd na kwv tij Hmoob, es peb mam sib ntsib dua, nyob nraum zoov no yoov tom dhau lawm. Es tsaus ntuj no ces muaj yoov ntag kev yom. Peb mam sib ntsib dua na.